Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Элстин аэропортын пассажирмудын терминал шинрүллһнә көдлмш эн намрар төгсхмн. Нарт делкән аэропортын терминал эн цагин некврәр йир сән таалта болхмн гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Эн намрар компань аэропортын аэровокзалын бәәрниг шинрүллһнә кергиг төгсәх. Эн ик өргн төсвд 140 сай арслң мөңгнә инвестиц орв. Өдгә цагт пассажирмудла давулдг көдлмшиг әәмшг угаһар болн сән таалта күцәхин төлә эн цага оборудовань углгдв. Өдгә цагт аэровокзалын һазадкнь шинрүлгдҗәнә, бәәрнә дотркнь ясгдҗана. Хаҗуд бәәх һазриг бас ясх зура бәәнә гиҗ Хасиков келв. Аэропортын терминал эрмдгтә иргнмүдт бас таалта болхмн. Аэровокзалын комплексиг автоматическ блочн-модульн котельн теткхмн. Энүнд 30 сай арслң мөңгн инвестиц орв гиҗ Таңһчин Толһач бас темдглв. «Росмолодёжь» баһчудын кергәр үүлддг федеральн агентств «Региона баһчудт» марһана дииләчнриг заав. «Әрәсән баһчуд» федеральн төсв күцәҗ, хойрдад давулҗах марһан «Эрдм-сурһуль» келн-улсин төсвәр күцәгдв. Марһана ашар Хальмгур ирх җил баһчудын политикин делгрлтд 91 сай үлү арслң йилһгдхмн. Ут тоодан Әрәсән 47 субъектмүдт 2024-гч җил федеральн хазнас 5 җува арслң мөңгн йилһгдҗәнә. Эн зура авчах учрнь баһчудын политикин экосистем бүрдәҗ, орн-нутгин төлә төрскн региондан баһ наста улс эврә санаһан болн билгән делгрүлтхә гиҗ бүрдәгдҗәнә. Дәкәд болхла, эн зура баһчудыг негдүлҗ, медрл, ямаран нег шиидвр авхд, тогтсн бәәдлд эврә күцлдән күрдг арһ өгхмн. Эн зураһин йовудт Шатрин балһсна Сити-холлын капитальн ясвр кегдхмн, энд региона девсңгин олн янзта баһчудын цутхлң бүрдәгдхмн. Федеральн хазнас шинәс нурҗах гермүдәс әмт нүүлһх мөңгн йилһгдҗәнә. Финансар дөң авх Хальмгин эрлһиг Фонд развития территорий таңһчд хайгар иргнмүдиг 2022-гч җилин туула сарин 1 шин күртл нурҗах гисн тоод орсн гермүдәс шин бәәрнд орулхмн гиҗ региона ЖКХ-н болн энергетикин министерств зәңглҗәнә. 2023-гч, 2024-гч җилмүдин түрүн девсңгд федеральн хазнас 321 сай шаху арслң мөңгн йилһгдв. Зураһин түрүн девсңгәр 896 күн бәәдг 18 олн давхрта гермүдәс — зурһан Элстд, нег Городовиковскд, долан Цаһан Амнд, нег Яшкульд, нег Хар Булгт, хойр Троицк селәнд — шин бәәрнд орхмн. Ут тоодан шин зураһар 47 олн давхрта гермүд, энүнд 2703 күн бәәрнән сольхмн. 2019-гч җиләс авн Хальмгт нурҗах гермүд гиҗ 2017-гч җилин туула сарин 1 шин күртл тоолгдсн 419 күн ут тоодан 9509 дөрвлҗн метр аһуһас шин бәәрнтә болхмн. Элст балһсна давсн җилин оруһин әңгин дөрвнән эврә ору болв. Иим то-дигәр хотл балһсна финансин заллтын ахлач Светлана Акунаева хазна, экономикин болн алвна политикар давсн Элст балһсна хургт келв. Бүклднь авхла, ору 5 җува 772 арслң болв. Акунаеван келсәр, алвна болн алвна биш ору 2022-гч җил хазна оруд 23,7% болв. Эннь 1 җува 298 үлү арслң мөңгн болҗана. Эврә оруһин ик зунь, 88,4%, алвна ору, эннь 1 җува 148 сай арслң мөңгн болв. Эврә оруһин әңгнь өсәд йовна, эннь медгднә гиҗ балһсна толһач, ЭГС-ин һардач Николай Орзаев келв. Болв цааранднь өсх арһ бас бәәнә, энүнә төлә то-дигин систем тогтаҗ, оньдин диглх кергтә гиҗ темдглв. Жемчуевин нертә таңһчин больницд така сарин 3-ас авн 18 күртл «Проверь свою память» нерәдлһтә акц уха болн уха-сегә геедг гем урдас медҗ авхин төлә давулгдҗана. Энүнд ухаһан гееҗәх болн урднь эн туст шинҗллт эс кесн 60 һарсн наста улс орлцҗ чадҗана. Иим эрмдг бәәх улс эмчүр эврә элгн-садтаһан ирх зөвтә. Кемр урднь иим гем бәәнә гисн шиидвр батлгдсн билә, тегәд эмчүр ирх керг уга. Урдаснь бийән регистратурт өрүн 8 часас авн 15 час күртл, сарң өдрәс авн басң өдр күртл болн телефоһар бичүлҗ болҗана. Ирсн күн страховой полис, паспорт, СНИЛС, бәәх һазрасн амбулаторн карт авч ирх зөвтә. Эмчлә таңһчин больницин консультативн поликлиникт харһҗ болхмн. Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран Пётр Леонтьевич Леонтьев болн дәәнә, күч-көлснә, зөв харлһна органмудын ветеранмудын советин ахлач Борис Шевкиев Беларусь Республикин Витебск балһсиг немшин фашистнрәс сулдхад 79 җил болсн болн балһсн бүрдәд 1049 җил давсн байрин керг-үүлдврмүдт орлцхав. Пётр Леонтьев Алдр Төрскән харсгч дәәнә ордена хойрдгч девсңгин кавалер, Негдгч Прибалтийск фронтын тоод Витебск балһс болн Литва сулдхсн бәрлдәнд орлцсмн. Официальн гиичнрт нерәдсн керг-үүлдврт Витебск народн училищин тууҗин музейд Пётр Леонтьевич тосснд ханлт өргҗ, цуг Витебскин әмтнд төвкнүн сәәхн бәәдл дурдҗ, итклтин темдг болсн хальмг хадг тевчҗ, балһсна һардачд өргв. Би әмд йовх ветеранмудын негнь болҗанав. Негдгч Прибалтийск фронтын тоод тана балһс сулдхсн күн болҗанав. Бидн Смоленскин өөр зогсчалавидн, мадниг генткн босхҗ сумлв. Хойр сөөһин эргцд бидн 132 дууна һазрт йовувидн. Ода дәәнә хөөн босхҗ авсн Витебск үзчкәд, би алмацув. Бичкдүдин белдсн керг-үүлдврт орлцув, әрән гиҗ бийән бәрүв. Артистнрлә хамдан биилх дурн күрв гиҗ тоолврарн ветеран балһснд одсн хөөн хувалцв. Дәкәд болхла, Витебскин һазр сулдхсн цергчнрин, партизанмудын болн нань чигн орлцачнрин санлд нерәдсн мемориальн комплекст цецгүд өргсн үүлдврт ветеран бас орлцв. Баһчудын өдрин йовудт Хальмг ик сурһульд 2000-гч җилин авъясар дискотек давв. Орн-нутгин президентин зәрлгәр Баһчудын өдр җил болһн мөчн сарин сүл долан хонгин бембә өдр давулгдхмн. Цуг орн-нутгар баһчудын орлцата керг-үүлдврмүд давв. Эн байрин өдриг ик өргнәр Хальмгт бас темдглв. Хальмг ик сурһулин ректор Бадма Салаев оютнриг йөрәҗ, дипломс, медальмуд ямаран нег олимпиадмудын марһаст сән кевәр бийән үзүлсн оютнрт бәрүлҗ өгв. Эн керг-үүлдвр кесгтнь сән кевәр сессән төгсәсн өдр болв. Баһчудыг өмн дамшлт күләҗәнә. Удл уга эдн хәрҗ, эврә өөрхн улс, элгн-садн дунд сул цаган амрч давулхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.